अरे डूंगा पटेल, रुको, कां जा रिया? हाँ डूंगा पटेल, क्यों बुलाया तमने हम दोई के? अरे नाना, पहले तो नीचे आवाज करके बात कर, पूरा गांव में नाम चले मारो डूंगा पटेल। अरे हाँ, हाँ, डूंगा पटेल बा, पण तमने हमें क्यों बुलाया था? और तम तो सब तैयार होके खड़्या, जूता, मोजा, चकाचक लग रहे आज तो तम डूंगा पटेल। अरे नाना, म्हारे सज संवर के तो रेनो पड़ेगो नी, पूरा गांव में म्हारो नाम चले डूंगा पटेल। और हाँ, मैंने तमारे जैसा बुलाया था कि हमारी मसूर थी 2-3 बीघा की, तो 2 बीघा तो उखाड़ ली हमने, और 1 बीघा की और बची, तम जाओ और उखाड़ दो, और इन डूंगा पटेल के भी ले जा गेले। कई के रिया तम डूंगा पटेल के? अरे तम ही तो हैगा डूंगा पटेल, तमे ले जाएं कई हम? अरे नी, नी, म्हारो कहने का मतलब यो है कि ना राम दुलेरा के गेले ले जा थारा, वो दो चार को और ले जा, पूरी उखाड़ दियो आज दन में। अरे डूंगा बा, अरे नी, अरे डूंगा पटेल, तमारी 1 बीघा की मसूर बची है, वो में चार पांच जना काय में जाएगा, वो में दो तो हो जाएगा और एक को ले जाएगा, जब में 1 बीघा मसूर उखड़ जाएगी। अरे हाँ, हाँ, दोई तो तम और एक जना को ले जाओ, वो दन भर में पूरी उखाड़ दियो और असो लगे भेली कर दियो, सांझे हेल लांगा पूरी मसूर अपन गेले गेल। अरे अरुण। हाँ। अपन इना डूंगा पटेल के यां मसूर उखाड़वा चल जाएगा दिहाड़की से, पण दादा, गांव में को रिकॉर्ड बहुत ज्यादा खराब है, कोई का पैसा नी दे, पूछ ले पैसा देगो कि नी। हाँ, तम पूछो, पूछो। क्यों डूंगा पटेल, तम पैसा कितना कई दोगा हमारे दन भर का दिहाड़की का? कई पैसा? अरे तम डूंगा पटेल का खेत में गया नी और मसूर को एक डांटलो उखाड़्यो नी और तम पहले ही पैसा मांगने लग गया। तम जाओ पहले मसूर उखाड़ो, जेका बाद तमारे पैसा दूंगा मैं। अरे तो डूंगा पटेल, जानो का खेत में हमारे मसूर उखाड़ने? असो करो, तमने खेत तो देखे नी होगो, तो अपने खेत में रेल की पटली कने चलो, मैं तमारे दिखा दूंगा। हाँ, चलो डूंगा पटेल। और एक भैया और वो? मैं ओके फोन लगा दूंगा, आ जाएगो भाई। हाँ, लगा दे। तो डूंगा पटेल बा, दांतला उनका है? दांतला अपने खेत पे पड़े हैं कि। हाँ, चलो यार। चलो। अरे सुनो सही बा, पर तमारा नाम डूंगा पटेल केने रख दियो यार? मैं दाजी ने रखो तो नाना। अच्छा। हाँ। नाम अच्छो है, कहीं हमारो। कारोबार कई लंबो चौड़ो है नी। अरे एक नंबर नाम है यार। नाम चले पूरा गांव में, डूंगा पटेल असो नाम है मारो। अरे डूंगा पटेल, रुको, कां जा रिया? अरे कई नी पप्पू, तो अपनी पटली कन मसूर थी नी, वो आ गई है, तो इनके लेके जाऊं उखड़वा में और मशीन में डलवा में होके। अरे वाह यार डूंगा पटेल, तमने तो गजब मजदूर ढूंढे यार, मैं तो 8 दिन को ढूंढ रियो, म्हारे तो मिली नी रिया मजदूर, एक नी मिल रियो। अरे हाँ यार पप्पू दा, कई करां, सीजन यो ही चल रियो मसूर को, म्हारे भी नीठ करके मजदूर मिले, कई करूँ, जाऊं इनके लेकर उखड़ाऊं मसूर। हाँ तो यार डूंगा पटेल, तमारी उखड़ जाए नी, जदे ये मजदूर म्हारे यहाँ पहुँचाना है तो हमें छोड़ना नी है, मतलब अपन रख लांगा असा का सही। अरे हाँ पप्पू दा, म्हारे यहाँ से फुर्सत होते तो मैं घर पहुँचा रहा हूँ मैं इन दिहाड़किया उनके। हाँ तो फिर जाओ जदे, तम उखड़ा लो और खबर कर दीजो म्हारे पास में। हाँ, हाँ, ठीक है। लो, चलो। चलो डूंगा पटेल। हाँ तो सुनो, यो खेत है वो अपनो, ये इतनी तो उखाड़ दी थी हमने, वो इतनी और बची है, उखाड़ दो तम। अने क्यों डूंगा पटेल, तम तो कह रहे तमारा खेत कां रेल की पटरी, कां है रेल की पटरी? अरे रेल की पटली यहीं बगल में हैगी। अच्छा। उखाड़ो, उखाड़ो। हाँ। अच्छे से उखाड़जो। हाँ, हाँ। और आराम से उखाड़जो, खिरा मत दीजो, मसूर तेज आ गई है। हाँ, हाँ। उखाड़ो। हाँ, हाँ। उखाड़ो जल्दी जल्दी। फैलाजो मती, कड़पी जमा कर रखजो। पानी कितने से जाएगा, पानी से देर बाद जा रही। हाँ, हाँ, कह देंगे। हाँ। अभी आवे थारा पानी की प्यास लगे, उखाड़ तो ले पहला। हाँ, उखाड़ रहे, उखाड़ रहे। पानी मैं ला दूं, पहले उखाड़ो सही तम। हाँ। सांझ तक पूरो खेत उखाड़ दीजो। हाँ, वो उखाड़ दांगा। बा, आराम आराम से, झटका लग जाएगा मसूर में। हाँ। इस बार बल गए था मसूर ठंड में। हाँ, इस बार ठंड ज्यादा पड़ी नी। हाँ। कई तमने पाप करियो जैसे बल गई। और काय को पाप करियो? कई पाप नी करियो। तमने करम अच्छा नी करिया। अरे नाना, करम तो इतना अच्छा करिया मैंने, गांव पूरा में नाम चले मारो डूंगा पटेल। उखाड़ो जल्दी जल्दी। हाँ, उखाड़ रहे, उखाड़ रहे। क्यों विशाल ना? हाँ। अरे आती है यार। कसी? अपनी काले मंडी में नी, गजोड़े मेलो लगी मेलो। अरे उखाड़ो तो मसूर। अरे हाँ डूंगा पटेल उखाड़ां, पण मैं कई सुन रियो हूँ, यो असी के अपनी कालापीपल मंडी में मेलो लग रियो। अरे हाँ मेलो लग तो रियो, 3-4 दिनों को, गंज पे बड़े झूला आए हो मैं तो। कई बात कर रहे हो? हाँ। अरे तम रात में वहाँ पैसा दे दीजो, हम झूला झूलने जाएंगा। तम पहला उखाड़ो सरी मसूर यार। हाँ, हाँ, उखाड़ां। ओ, जल्दी जल्दी उखाड़ो रे। अरे। और ऐसी मसूर फैलाएगो? हाँ, नहीं, नहीं। एक भी कोई बोल दूं अगर मसूर नहीं उखाड़े। अरे, नहीं, नहीं। डूंगा पटेल बा, आराम से उखाड़ांगा। ओ, झूलन झुलाओ, झुलाओ। हाँ। और पिल्ला, तू चलेगो कि नहीं? चलूंगा, चलूंगा। हाँ, हाँ, उखाड़, उखाड़। मैं तो नहीं, गुड्डी का बाल खाऊंगो। तू नाठो गुड्डी का बाल का पीछे कसो पड़े यार, और कई खा लीजे, बाल ही खाबा सब मिल जाएगा थारे। अरे अरुण भैया, घोड़ी का बाल भी तो है, वो भी खा लीजे ना। हाँ, वो खा लीजे घोड़ी का बाल। हाँ, हाँ, उखाड़ां, उखाड़ां। खवास के ले जा, मैं बाल गंजे। हाँ, एके ले जाजो। अरे डूंगा पटेल बा, तम जाके पानी ले आओ यार, देखो तो घाम कसो पड़ रहो, गलो सूख गो नाठो। चलो मैं लेके आऊँ पानी। क्यों डूंगा पटेल बा, हम भी घर से आया था नी, तो खेत को चना चना खा लूंगा यार मैं। सुन ले रे राम दुलेरा, अगर तूने चना में से एक भी चनो खा लो नी, थारी एक आंख और एक टांग तोड़ दूं एक ही में। अरे डूंगा पटेल बा, तमारा घर दिहाड़की में आया, तो चना तो खा लेने दो हमारे। अरे तम दिहाड़की मसूर में आया नी, अगर चना खाता दिख गया तम तीनी में से एक कोई भी, तो तमारे दिहाड़की 1 रुपया नी दूंगा मैं। हाँ। जाओ उखाड़जे। उखाड़ां, उखाड़ां। चना खा लो वहाँ के। हाँ, हाँ, डूंगा पटेल नी खाएंगा। और सुन रे राम दुलेरा, एक चना घेटो मत तोड़ ली तूने डूंगा पटेल को, पिल्ला तू भी। हाँ, हाँ, नी तोड़ूंगा। चलो, उखाड़ो मसूर। तम अगर चना खेत में दिख गया नी रे, तमारे यहीं लठ लठ से मारूंगा मैं। अरे हाँ, हाँ, डूंगा पटेल, तम जाके पानी ले आओ यार, नी उखाड़ेगा चना। अरे हाँ, जाओ। चलो, उखाड़ो रे मसूर। अरे डूंगा पटेल दादा बहुत खराब है दादा, और कई के गांव में मारो नाम चले। देख लो, चना नहीं खाएंगे डोकरो अपने। बहुत खराब है दादा। नहीं, भूख मरतो बाजी। और सुन, चना मत खा लिए, नी थारी कमर सीधी कर दे कुछ। नी, नी, नी खाऊं दादा मैं तो। बांस को डंडो नी देखे तूने ओको? भले मंडी से मोल ला खा लूं चना भले मैं तो। हाँ। अरे यार विशाल भैया, मैं आ रियो थो नी, जदे मैंने खा लियो एक चनो यार। चुपचाप रे, ओका सामने मत कह दी, चना खा लियो दादा तूने। ये तेरे घुड़ी नहीं खोल देगा अभी। विशाल दा, तो बाथरूम कर आऊं यार, बाथरूम। हाँ, जा करिया। हाँ। और जठे सो मत जाजे, पिछली बार तो सो गो तो बाथरूम करके। नहीं, नहीं, अबी हालो बस। अपन पिछली बार दिहाड़की में था बगदो भरने। हाँ। वहाँ तो सो गो तो बाथरूम की जगह पे। नहीं, नहीं, अब नी सोऊं मैं नी। हाँ, जा। अबी हालो मैं। अरे तमारे की तो, चना कई पाक रहा यार, बिल्कुल झमाझम। पर कई करूँ यार, वो डूंगा पटेल ने देख ले तो नी, लठ लठ से यहाँ उंदो कर दे मार मार के। मैं तो बाथरूम को बहानो लेकर आयो, पर मैं बाथरूम भी नहीं आ रही यार, असो करूँ, वो हट के चुपचाप से खा लूँ यार। अच्छा। नहीं आया भाई अभी तो डूंगा पटेल। चना तो बिल्कुल मीठा चुक रखे यार, मीठा चुक। बाजी नहीं यार, डूंगा पटेल यार, ये तो मारा तो हाथ पाँव नहीं भेला कर दे वो। जल्दी जल्दी खा लूँ। ये फंस गया सीएम। क्यों रे राम दुलेरा, कई कर रहे हो? थासे मना कही, तू चना को एक गोड़ मत उखाड़ लिए, तू चना को सारो नाश कर दियो। अरे बाप रे, अबे कई होएगो? डूंगा पटेल बा ने राम दुलेरा के चनो खाते हुए देख लो। राम दुलेरा, तू तो गयो अबे। अरे पिल्ला, डूंगा पटेल और उना राम दुलेरा की आवाज आ रही, कई कांड तो नहीं कर दियो ने? अरे मारे तो असो लगे वो चना खाने लग गो, बाथरूम की के के गो तो। अरे चल रे, चल, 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 देखांगा। अरे राम दुलेरा, कई होगो? अरे डूंगा पटेल, कई होगो, क्यों चिल्ला चोट कर रिया? अरे छोरा ना, अब तमारे कई बताऊं मैं, तमासे और राम दुलेरा से मैंने मना कही थी नी कि तम चना को एक गोड़ मत खा लीजो उखाड़ के। और इन देखो, यो कई करो, सारा चना को नाश कर दियो। आज तो मैं तमारे नी लठ लठ से पजामा ये के। अरे बाप रे प्रदीप, यो राम दुलेरो बाथरूम के के आयो तो और इने चना में कांड कर दियो। ये में पड़ने दे लठ, अपन तो भागां, चल भाग। अरे राम दुलेरा, वी तो भाग गया। वो थासे मैंने मना कही चना का नाम की, वो तो जाओ चना उखाड़ खाया, चना खायेगो, खायेगो चना, खायेगो अबे, अब खायेगो बता, अब खायेगो, खायेगो चना, खायेगो, जब मना कही तू चना मत खाए, चना खायेगो, ए, खायेगो चना, खायेगो चना, खायेगो चना।